God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me. 'Cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe. Kokcho, kokcho, nada, ani kena, ani kena, mura ka. Ani kena, ako kwa, nada. Ani kena, ani kena. Wow, wow! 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 Nada. Ako mo siya, ako mo siya. Ani kena, chalo, chalo. Mungwe de iga chaba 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 de. Ngua long, ngua long, ngua long. Anaki ching Thrünpuhnü thüning mo, alamicho, thünan kalam kalam iki jang, tüsho inü nigin balo, jimri ya sabi jak masamas, Thrünpuhnü salate aji rami ya jo, manye bukore dugu thüning, i arung jo thüning, tüsho alamicho mo tunggu thüning na, mungshi ken chikalam, uja kalam manye, makshe. Mihtsürübo miki nüsa ayinda shang, junangde arünü nüsa rhimo azanglo a, tüsho yinmi ching nüsa abuh rhimode amak. Alala yapsa tsü, inü chirida kithi, Ibrinü athakhi apu 4, aru 12. Tümüde Thrünpuh yu ju, arham tüsho adokachi, külim külim ahü yok nok shang yakmü, ayokbe shang dong le me, chamnakhi tüsho. Amüchimbo le, kyokyongde achin kitkhi tüsho lümkhibo le, mulong ching lümkhibo müzan kibe la, makshe. Nüsa alala yapsa tsü. Nüsa, chikan kanggo nüsa kicho. Nüsa bu kilong sara apa punga ching kencho. Kidong Naman semua kiding kya. Kim kelang ching. Syria ching Naman ta la kya. Abi ju ponong ro, kena bo la kya. Abi ju bi ta la na nung be ju ta la kya. Tüshe abi kya apam tok sing kita la kya. Kim kelang. Israel, Israel kido ching kiwa chibu wa lenang. Abinü, anü nührü khülang ba lung, jüba yam nührü sü. Jüba yam nü, de jünü ki Naman, Naman ki wa lenang, Naman ni be ki ha. Düküla ibu tongbo nüla, düküla. Isa Israel kiching, ugi bu, tumbo ugi bu, la düküla abinü, düküla abinü, asung shi wa le, gimgi de lenang. Naman ni be nü, Naman ki ha ba lenang, Naman de e de wa lenang. Gimgi arü gulong so ya ta lenang. Ram, arü gulong sabo nü, ram gede she, alu cheki, kiyum beba ang de, gimgi de gene, Naman de e de ba le nü. Arü gulong, Israel gulong sabo ya gimgi ne, kiyum ja cheki ne, abinü kya ba, apu kida kya de, apa kumu rok roba ba de. Ichumba yang ne, ina kumu sumu cheki de ata cheki. Elishanü, halim beba rang, ina sung uchi wa la ta jige. Naman tu tia ushi wa lene, Elishanü aram kong dena, ram tüsho Jordan ge ching tingi ki samang de kimki dagena. Naman abu ki da kya ba, ina, kyude pute asung uchi usha mudam je. Tumo sung isa Syria ching, Damaska so babar ane kena atsu be ang de kimki na chuta ta wa lena, ato shakena, aro bono, aro bono na lang na la. Tayo dong bo, ha chucho, kya shaka ma le, kala ki lang ma le, ngu ba le na samang chiki, Naman eda biya ni da ba le na, kimki sam tena. Kalang ki sam ba le, ma ngi ki ma sam ki pi, ki pung ki tro ki sam ba le na, mungu ki las ni, ati nye bi ki sam chiki abi se. Azar shi pa nang le ka ba ka chiki abi ni ki das ba le na. Elisha kilim apinü sambah warki jihchoki Elishanü, inü kinda la, inü kinda la ki I Thrünpuh la le inü müla kide kimki thakhenü, Naman eda asüh de thachoki. Elisha yamlarü Gehazinü arü to lümba lenü tha, Atungpuhnü kheakü Efraim aochin mihtsürü mahne arü la chele. Kim üm mahne tüsho, yinchi shana 30 da aja ige sho tüshe, Naman asüh de. Alala she long tüshe ki, Gehazinü tha. Alala mülü tüshe, julang ja ige de tüshe ki, Naman eda asüh de, ji olenü, arü bonung rü kheak, arü bonung rünü, pia ji shi ki. Hap thaknü, mithunga dünü, arü mithunga dünü, Gehazinü hachingnü tola bang de thachoki, Gehazi wa lenü, yapung bukupnü, yapung bukup, chika zoba lenü, thamchin thachoki, Elishanü kyo, Naman, Gehazinü kilim kya thachoki, Gehazinü alo, Atungpuh yale kilim shemü de thachoki, Elishanü alo, Gehazinü akama de tha, nü kilim kya thachoki, Gehazinü tha, Atungpuh yale kilim shemü, yale chingnang iba thachoki. Elishanü tha, ki inü rümba, Naman doksü, nü tsüsü nü sobo yungde, Naman doksü nü kheak ki iba de, kimki thakhenü, junyung nü rümba, Gehazi kheak Naman doksü ju ki kheak, jumonü isanü aching tümü ki pela cho, Naman sü, adan sü, nü imani de, ato kheak de, shabi nü mani kiba, jumo lang ki kheak, jumonü isanü she, isa she jumo lang kiba, nü she kheak tüba, tüsho, Gehazi nang de, nü lünge de, müla de, tüm sing ha cho. Isa samba ani kheak ba long ji isa ju chami kheak ba ju isa. Jumonü mung chum ni ja ju jumonü isa alala jumbo chingki ba la ba. Mürang de ina ha chingki kena sangshi. Alala arü nüma tsü, kirenü manui khe ba la ki ju. Kürüni ina jumbo miya la de thaba, abi kinyara chanya sho abi aken yo thara. Tümüde shebünü abinü angki kinyara mo miyo nü, abinü angki jumbo mo miyo ko. Tüsho shebünü abinü jumbo miyo jünü, abi kinyara shi abi abade, abinü isa kilim jihkhi yuzüng la. Akobe Johan apu 4 aru 20, 21. Isa alala arü nüma tsü, kheakü inü she bula shi ju, Apishi 20, 3 chingnü 17 kümde, yuzüng 10. Nünü imi ki bubur jumbo bo dula shi. Sangtsübo dikehngan, Atungpuh nü jumbo mung akyam kyam ching nü tang, amoni mung müsüh de zang, nü buh tüsho nü be rinjang, tülaksa, müzan müram di bia, tahü, arüpchi tü müzan mütsü, yinye nunye mütsü, makshe. Isa alala arü nüma tsü. Kheakü inü müsüh khe bala ki ju Mathinü thiki apu 6 aru 9 chingnü 13 kümde. Yinmi ching labo isa apu, nü mung amüsüh thsang, nü kiulongthsü arang, yinmi ching künangde la, alomi ching junangde nü lümkhi thsang. Khihni isa kilim nimung abam tsü yungbe kü. Isanü isa mah mutung rung yakba jihkhi nangde isa mah sheba jang. Tüsho rung akijik isa dibeshi, tüshe akütsü bichingnü isa bekhi thsang. Tümü tüsho nü kiulongthsü, wu tüsho müreda nü nüla. Amen. Kheakü inü müsüh khe bala ki ju Mungshi khüm 100, aru 1 ju nü 5 kingde. Nüsa lomi bo alala Atungpuh ki asüh de jang, asüh de Atungpuh tangkiang, khümtsü de abi miki arang, Atungpuh abi ju jumbo ade mükhiang, isa chunki ju abi a tüsho isa küda nü yung, isa abi mihtsürü tüsho abi rim lobong nang kimi nübo, makshe ju de abi rübe ching tüsho mungshi de abi kikjak bong ching zang. Abi ki makshe jang tüsho abi mung shang, tümüde Atungpuh tsüla, abi amütsüm akyam müla tüsho abi thürü lümbo alala ching rin kingde la, makshe.